Agus dà bheatha an-diugh, am biodh cuideigin ag ràdh stòiridhean ann mu dheidhinn-san cuideachd? Bha stòiridhean, ma chuid na ro yakin waila. Tha, tha. Gur chaill e an t-slis. Dè bh' ann? Bha iad ag ràdh gun robh mìorbhail air. Sure. Agus thàinig e gus an taigh, bha seo an creagan is bha bottom sleigh roimhe is ach gu staigh sa room, ga peantadh sa gheamhradh ann. Ghabh iad, chuir iad bratan air, is seo, chuir iad dà bheatha an-diugh air. Sa mhadainn dh'èirich e is bha e a' gabhail breakfast, thuirt fear an taighe ris, "Do chadail thu math a-raoir?" Thuirt e, "Ach bha na pitseachan car dona san rathad. Ach a' ghaibh gun chuir iad an t-slis." Yeah. Am b' aithne dhuibh gin de na daoine sin, an robh sibh eòlach air na Doints? Ò, bha, bha sinne càirdeach dhaibh. Robh? Bha. Robh. Yeah. Ò, bha e cho math. Tha cuimhne agam air latha a bha shìos againn nuair a bha mi beag. Bha seo dà theachd againn aig an taigh. Agus bha mo phiuthar aig an taigh an trip a shin. Bha m' athair a' dol a mharbhadh beathach airson a' gheamhraidh. Àbh. Agus chaidh iad a-mach, 's mharbh iad am mart, 's nuair a dh'fhosgail iad i bha laogh innte. Well. Thòisich mise air caoineadh 's mi ag iarraidh an laogh a thoirt às, 's an laogh marbh. Ach chaidh e a-staigh, 's mo phiuthar a-staigh. Corc mhòr aige, bha e a' dol a dh'fheumachdainn gu bheil e squawks. Ach gu bheil mar seo, chaidh e gu air a sgian, chaidh e gu àraidh, is e à cochall a' chridhe gun robh e a' dol ga marbhadh. Yeah, yeah. Yeah. Ach bha piuthar pòsta aige, 's e sin an t-ainm a bh' air anns an town. Agus bha e ag innse gun robh iad, thuirt e, bha e a' spaideadh aige. No. Agus thug e leis an tuagh agus tharraing e air a' mhartaidh. Truagh nach e an duine aig mo phiuthar a bh' ann, thuirt e, bha mi a' bualadh leis an tuagh. Yeah. Bha, 's e, bha sibh a' dèanamh bùidsearachd. Bha, bha. Dè na beathaichean a bha sibh a' marbhadh? Dà-bhliadhnach. Dà-bhliadhnach. 'S e. Seadh. Agus am biodh sibh a' dèanamh bùidsearachd air muc, no? Bhiodh, bhiodh. Bha muc againn. 'S bha an gille aig mo phiuthar, bha iad ga thogail. Agus bha duine air a bheil Donncha Ó Fhàs, thug às an leathad an gille beag. Ghabh seachad gun àm gun tobar. 'S gheibheadh e bucaid de dh'uisge. 'S dhòirteadh e às an tròcair de mhuc e. Agus bha a h-uile, iad a' cur tràth ris a' ghràin ris gu bheil iad ga marbhadh. Thàinig sin, tionndaidh e gus an taigh. Thòisich iad air innse dha. Thuirt e, b' urrainn dha na b' fheàrr a thoirt dhan mhuc na an t-uisge. Agus nuair a mharbh iad a' mhuc, thàinig, bha ceud is 50 pounds. Ò, is daoine mòr. Bha. Daoine mòr.